Jetzt hallo, liebe Freunde der schwäbischen Sprache. Heit kümmere mir uns emol um die Richtung vorwärts und rückwärts im Schwäbische. Vorwärts, do sagt ma im Schwäbische fiere oder fierewärts. Rückwärts sagt ma im Schwäbische hendersche. Jetzt gibt's natürlich auch noch henderfiere, von hinten nach vorne, oder, aufpasse, henderfiersche. Henderfiersche bedeutet, wenn ma was falsch macht, komplett verkehrt herum macht. Also quasi s Hinderschte vorm Vorderschte macht. Jetzt hammer so viel über hende und hende gschwätzt, jetzt muss ich euch noch des Wort Hühner uff Schwäbisch sage. Hühner heißt im Schwäbische Henne. Und do han ich glei en nette Satz für euch kreiert. Sind schau elle Henne denne? Noi, sind no et elle Henne henne. Die eine Henne sind noch henne driebe, aber paar Henne sind aa schon henne denne im Stall. Also der Satz jetzt auf Hochdeutsch: Sind alle Hühner schon drinnen? Nein, es sind noch nicht alle Hühner drinnen. Einige der Hühner sind noch da hinten drüben, aber einige der Hühner sind auch schon im Stall hinten drin. So, ich glaub, jetzt han ich euch gnug verwirrt mit henne und denne. Händ noch en schöne Tag und bis zum nächsten Mal. Tschüssle.